ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਕੁਝ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਨਾਲ ਕੰਟਰੈਕਟ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਔਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੀ ਸਰ, ਕਿ ਮੈਂ ਊਧਮਪੁਰ ਵੀ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਰਿਆਸੀ ਵੀ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਬਿਲਾਵਰ ਵੀ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਬੈਠਣ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਗਾਣਾ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਦੋਹੀਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਕੰਪੋਜ਼ੀਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਾ ਇੱਕ ਐਸੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਬਣਾਈ ਜਾਏ। ਸੋਚ ਹੈ, ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਜਿਸ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਿਰਿਕਸ ਅੱਛੇ ਦਿਆਂਗੇ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਲਿਰਿਕਸ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਲਿਰਿਕਸ ਲਾਂਗੇ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਆਵਾਜ਼ ਦਿਆਂਗੇ, ਕੰਪੋਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਵੱਡੀ ਹਸਤੀਆਂ, ਜਸਪਾਲ ਜੱਸੀ ਬੈਠੇ ਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਹਿਯੋਗ ਲਾਂਗੇ, ਕੀ ਕਾਤੀ ਬੈਠੇ ਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਬਬਲੂ ਜੀ ਬੈਠੇ ਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਹਸਤੀਆਂ ਦਾ। ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲਾਂਗਾ ਸਰ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਇੱਕ ਕਵਿਤਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਵਿਤਾ ਤੁਸੀਂ ਡੋਗਰੀ। ਲੋਕਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੋਗਰੀ ਕਵਿਤਾ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਡੋਗਰੀ ਉੱਪਰ ਵੀ ਹੱਥ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਚਲੋ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੋ ਲਾਈਨ ਅਗਰ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਕਵਿਤਾ ਤੇ, ਵੈਸੇ ਤੇ ਫਰੂਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਫਰੂਟੀ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਨਾ ਅੱਛੇ ਗੁਣ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ। दूसरी। इस लेई मेरी एह् कविता लिखी ऐ। दुद्ध पीता, घ्यो खादा, दुद्ध पीता, घ्यो खादा, दिक्खी लेआ जोर रुट्टी च। सब तों ज्यादा जोर जो लोको, जोर जो बस फ्रूटी च। दुद्धा कन्नै आलस औंदा, देहीं कन्नै पौंदी सुस्ती ऐ। दुद्धा कन्नै, देहीं कन्नै पौंदी सुस्ती ऐ। फ्रूटी दे इक्को पैग्गा कन्नै औंदी यार चुस्ती ऐ। इन्फेक्शन नेईं जो होंदी, इन्फेक्शन नेईं जो होंदी, चाहे पैग पीओ गलासी जूठी च, सब तों ज्यादा जोर जो लोको, जोर जो बस। असर नेईं जो होंदा, असर नेईं जो होंदा, चाहे घ्यो खंदे रौह्‌ओ साल। एह् सुनाया मैं? नेईं, नेईं। हां जी। असर नेईं जो होंदा, चाहे घ्यो खंदे रौह्‌ओ साल, फ्रूटी यारो इक्को मिंटा च दसदी जो कमाल। असर नेईं जो होंदा, चाहे घ्यो खंदे रौह्‌ओ साल, फ्रूटी यारो इक्को मिंटा च दसदी जो कमाल। नेईं जो जोर जूस, ते नां कोई जड़ी-बूटी च। हां। सब तों ज्यादा जोर जो लोको, जोर। फ्रूटी, क्या बात ऐ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਤੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇਗਾ, ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਤੇ ਸੁਣਾਂਗਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਜੋਕ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਸਾਡੇ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ